နမ်းကရိုꩻလွဉ်ဒ ဗွေႏဝွေꩻပေႏ တကာႏမ နီဆာ ငဝ်းပုစ္ဆာႏနောဝ်ꩻ တချင်ဝင်ꩻ အဘွန်ဝင်ꩻတဲင်ဒ ဗွေႏဝွေꩻပေႏနောဝ်ꩻ အီပျန်နေ လေဖေႏတလဲင်ႏချင်။ နမ်း လောကခမ်းကိုနောဝ်ꩻ ပငွေ့တော် လမ်းပါရေꩻကရိုꩻဒါႏ အိမ်ထောင်ရေꩻဆန်နောဝ်ꩻ ပြဿနာႏနောဝ်ꩻ အာမွေးမုဲင်ꩻကျွန်၊ ပြဿနာႏနောဝ်ꩻ အာတန်။ နောဝ်ꩻတွော့ꩻ ကနအာနောဝ်ꩻကိုနောဝ်ꩻ မုဲင်ꩻခံႏပါနေကရိုꩻနောဝ်ꩻ လိုꩻမူႏသီးဖွာနောဝ်ꩻ ခံႏပါ။ နောဝ်ꩻတဲင်ဒ ပငွေ့တော် လိုꩻမူႏသီးဖဲ့ꩻနောဝ်ꩻ ခံႏပါနေမုဲင်ꩻနေတဲ့ ယရဆာနောဝ်ꩻ ပိုသီးယရံ အဝ်ႏလန်၊ ယရဆာနောဝ်ꩻ အဝ်ႏနမ်းလွဉ်လန် ကထဲင်းထွာလွဉ် အခိန်ႏခါကျွန်နောဝ်ꩻတဲင်ဒ လိုꩻခိုဖဲ့ꩻနောဝ်ꩻ အသꩻလိုတဲ့အဝ်ႏ၊ အမိဉ်ႏထူတဒွုမ် မိဉ်ႏအုံဘောတဒွုမ်၊ အမိဉ်ႏထူတဝုန်တဒွုမ်၊ နောဝ်ꩻကျွန်နောဝ်ꩻ ထွာအာတန်။ လမ်းပါရေꩻကိုနောဝ်ꩻ နောဝ်ꩻကျွန်နောဝ်ꩻ ထွာ လမ်းပါရေꩻကိုမ တမွေးတဝ်း၊ ခေတ်ယိုခါꩻနောဝ်ꩻ ခွနန်းသီးတဲ့ အဝ်ႏသီးအထီးတဲ့ ခေတ်ယိုခါꩻတဲ့ တတော်လမ်းတဒွုမ်ဝင်ꩻဖုံႏတဲ့ အထွာလန်တဲ့ အဝ်ႏနေနေ ကိစ္စနောဝ်ꩻ။ နောဝ်ꩻတွော့ꩻ ယိုကိုနောဝ်ꩻ နီစဲဉ်ꩻစာꩻပါ၊ ပငွေ့တော် နီနောဝ်ꩻ ထွာလန်သီး လမ်းပါရေꩻ ထွာလန်သီး နောဝ်ꩻဟွန်ကျူ ကော့နီရက်မွေးဝင်ꩻမ ကော့နီအွောန်ႏမေတ္တာႏဝင်ꩻအလောင်ꩻမ နီနောဝ်ꩻ နီအုံငီꩻ တလမ်းတပါချင်၊ နောဝ်ꩻ ပွိုးတမုဲင်ꩻ နီပိုနောဝ်ꩻ ပွိုးတမုဲင်ꩻ နီထူတဝုန်တဝ်းနောဝ်ꩻ။ နောဝ်ꩻဟွန်နောဝ်ꩻ ပငွေ့တော် လိုꩻမူႏဖဲ့ꩻနောဝ်ꩻ အီခံႏစာꩻပါတခိန်ႏမုဲင်ꩻ၊ လိုꩻမူႏသꩻ အီပေတခိန်ႏမုဲင်ꩻ၊ ပိုအဝ်ႏလန်သီးတဲင်ဒ နီသီးယရံလန်သီးတဲင်ဒ နီထူတဝုန်တဝ်း၊ နီဖးထူဘောနေ၊ နီယကိုင်ထူဘော နီလမ်းပါရေꩻ အိမ်ထောင်ရေꩻနေ ယိုစဲဉ်ꩻစာꩻချာမစနေနောဝ်ꩻ၊ နမ်း လိုꩻမူႏအလောင်ꩻတဲ့ အီခံႏစာꩻစချာတခိန်ႏမုဲင်ꩻ။ နောဝ်ꩻ နီစန်စီယိုပါ၊ နီစန်စီယိုယွာပါ။ နောဝ်ꩻတွော့ꩻ ယိုကိုနောဝ်ꩻ ထဲင်းတချက်နောဝ်ꩻ ခလာကတော်လမ်းမနောဝ်ꩻ အရိုအမွေးတန်ဒျာႏ၊ အရိုရက်မွေးဒျာႏနာ၊ ဖးနွောင်ꩻတဝ်း၊ တချိုးစက်အုံဘောဒျာႏနာ၊ တချိုးစက်ပေါင်ငီꩻဒျာႏနာ၊ တချိုးစက်တခံႏဖးတဝ်းနာ၊ ရက်ရက်မွေးဒျာႏ။ နီကဒေါ့ꩻသီးခါꩻဒါႏငဝ်းနောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ နီယိုခွန်ချာချာ မိဉ်ႏမော့ခါနယပ်ခါနမုဲင်ꩻမော့၊ မိဉ်ႏဒုက္ခခါနမုဲင်ꩻဒုက္ခ၊ မိဉ်ႏဆင်ꩻရဲꩻခါနမုဲင်ꩻဆင်ꩻရဲꩻ၊ ခံႏဖးတဝ်း၊ ခံႏကျွန်ထိုꩻတဝ်း။ နောဝ်ꩻ တခိန်ႏကို ကဒေါ့ꩻသီးခါꩻဒါႏငဝ်းကျွန်နောဝ်ꩻ ကထဲင်းတော်လမ်းမွေးတဲင်ဒ ခံႏနွောင်ꩻတဝ်း ဒုက္ခဆင်ꩻရဲꩻ၊ ဝွေꩻတဲ့ ထွူနွောင်ꩻတဝ်းရွဉ်၊ ခွေတဲ့ ထွူနွောင်ꩻတဝ်းရွဉ်။ နောဝ်ꩻတွော့ꩻ ရွဉ်ထဲင်းတအဝ်ႏတဝ်းတဲင်ဒ ယရဆာနောဝ်ꩻ ဖးထိုꩻချာဝင်ꩻ၊ လဲဉ်ငါထိုꩻချာဝင်ꩻ၊ အမျိုꩻထွာစံနေ အမျိုꩻထွာနေ။ နောဝ်ꩻထူနောဝ်ꩻ ယရဆာနောဝ်ꩻ ကျုံးနောဝ်ꩻ နမ်း နေတဲင် ရွဉ်မရွဉ်တဲင်ဒ အဆူဖဲ့ꩻနောဝ်ꩻ ရွဉ်ထဲင်းတဲ့ အဲန်ထဝ် ရွဉ်ထဲင်းကင်းတဲင်ဒ မိဉ်ႏအုံစောတဒွုမ် လမ်းပါကို မိဉ်ႏအုံဘောတဒွုမ်ဝွေꩻထျာ မိဉ်ႏဖးထိုꩻကျွန် မိဉ်ႏထီတဒွုမ်ဝွေꩻလ။ နောဝ်ꩻတွော့ꩻ နောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ကိုပွိုးတဲင်မ ရွဉ်အဲန်ထဝ်၊ ရွဉ်မိဉ်ႏအဝ်ႏက ဝွေꩻဒေါ့ꩻငဝ်းဝီ၊ ဝွေꩻအုံဘောဒျာႏ၊ ဝွေꩻပေါင်ဖက်ဒျာႏ၊ တဒေါ့ꩻတတမုဲင်ꩻ ငဝ်းဝီဒျာႏ၊ ငဝ်းနုညံဒျာႏ။ ကွဲးကတဲင်ဒ ရွဉ်မိဉ်ႏတဲ့ အဲန်ထဝ်ဒွုမ်ခိန်ႏနောဝ်ꩻ ဝွေꩻတဲ့ကျူဒေါ့ꩻစ ခွေတဲ့ကျူမနတဲင်ဒ ရချင်ရဲဝင်ꩻ။ နောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ လမ်းပါရေꩻ ရွဉ်ရေꩻ။ ကွဲးတဲင်ဒ ယိုကိုနောဝ်ꩻ နီစန်စီယိုပါ၊ ကော့နီရက်ဝင်ꩻမ မယပ်ခါနမယပ်ခါ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ အွောန်ႏမေတ္တာႏ၊ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ စီနာဝင်ꩻ၊ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ ထီထီစံစံဝင်ꩻတဲင်ဒ ပွိုးတမုဲင်ꩻ နီထွာပါနာယို၊ ပွိုးတမုဲင်ꩻ နီလမ်းပါရေꩻနောဝ်ꩻ တသာယာႏတဝ်း၊ ကိုပွိုးအကျောင်ꩻတမုဲင်ꩻ၊ မေတ္တာႏတရာꩻကံဝင်ꩻနေ၊ ထာꩻစီနာကံဝင်ꩻနေ၊ ထာꩻစီနာကံဝင်ꩻတဲင်ဒ ထွာထိုꩻပါ လမ်းပါရေꩻ တသာယာႏတဝ်းနေ။ နီစန်စီယိုစဲဉ်ꩻစာꩻပါ၊ ထာꩻစီနာမေတ္တာႏ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်း လမ်းပါရေꩻ အိမ်ထောင်ရေꩻနောဝ်ꩻတဲ့ ကနအာ အပိုင်ပလင်ချာ။ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒုက္ခတဲ့ ခွေတဲ့စီနာဖေႏ၊ ဝွေꩻမိဉ်ႏအဲန်ထဝ် ဝွေꩻမိဉ်ႏခရိုးခိန်ႏ၊ ဝွေꩻရွဉ်မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းခိန်ႏတဲ့ ခွေစီနာ၊ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻစီနာ၊ နီရွဉ်မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းခိန်ႏတဲ့ ဝွေꩻတဲ့စီနာဖေႏနီအလောင်ꩻ၊ ဝွေꩻတဲ့ထွာဖေႏနီအလောင်ꩻ၊ ဝွေꩻတဲ့အွောန်ႏတန်ႏဖိုꩻဖေႏနီအလောင်ꩻ။ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ မိဉ်ႏစီနာဝင်ꩻချင်နောဝ်ꩻ လမ်းပါရေꩻကိုနောဝ်ꩻ သာယာႏတန်ဒျာႏ။ ကွဲးကတဲင်ဒ ယိုခါꩻနောဝ်ꩻ ကနအာနောဝ်ꩻ မေတ္တာႏတရာꩻကံ ထာꩻစီနာတရာꩻကံတဲင်ဒ အိမ်ထောင်ရေꩻနောဝ်ꩻ အကိုင်ပလင်ကနအာ၊ လမ်းပါရေꩻနောဝ်ꩻ အကိုင်ခွန်ထိုꩻကနအာ။ နောဝ်ꩻမ တဖြာꩻတွမ်ႏတဖြာꩻ အွောန်ႏဒျာႏစ မေတ္တာႏ၊ ထာꩻစီနာ၊ ကရုဏာ။